Haibo video gasu chunwijiu adao khai-e. Aliuniu sikhai makbo lungga aliu ladlui paman kakungbo hai katingmaidung gu karingting pha wangbo nai nchamjiu aliu ladlui di pha khit khitjiu pha wang bamme. Aliu Liangmai gu puipiu lui, puipiu lad hai aliu gu karingting ga paman kakungbo mania khat le. Haiga aliu racham, aliu lad, aliu gu chariak bamme. Puipiu lui hami makra raithubo thiujiu 2020 kum Liangmai Foundation niu folk song competition khat kamkhai mi-e. Sinai nchamjiu 2021 gadi folk song competition rangkhai lan bamme. Haibo competition ga aliu paope lui thiu kasimai, Liang lui thiu kasimaidungtu thiukhai raleng khengkhai-e, khatdi naliu mathiu chunwijiu wang thiukhai sune chiujiu ramgunjiu bamme. Chiusai, nthaikum takum 2021 pakum haise Liangmai folk song competition sai online ganiu bamrabo-e. Di siga haise mpuimai di, mpumai di jaokhai, jao karinbo-e. Chiudi pagu category pasat pasat thiujiu hai bamrabo-e. Chiusai, haiga kalibo ga jao gara masai takum sinru tang kamimai, madi sibunri kabam hinajiu haise jaokhai kanimara jao rabo-e. Chiusai kalibo lun haise Liang lui ganiu thurabo-e, Liang malad ganiu hai thurabo-e. Chalui sai haise katam tam bamme, ama lui chalin lui haibo dungra thaikumra haiga jao lakge. Chiudi kaching maniu kunu haise pad pajeng lui lujiu masing khaibo, mpuak khaibo lui haise dinlin khaibo Hungin Nang, Kaihuin, Santing haikumbo lui thurabo-e. Chiusai Liangmai Foundation niu haise wi phi jeng pikhai ra jeng maniu pasat sum chiujiu kadin khaijiu bamme. Wi thuboga ngao kalum machu hai 5000 pirabo-e. Pania boga haise, pania boga wang kalum machu 4000 pirabo-e. Di pasum masai 3000 pirabo-e. Sijeng maniu mai hina haise chalung nujiu pawan kawibo ting haise haikumbo macha khaibo Tingwangjiu jaokhai karinlo chiujiu mathiujiu pisikhai-e. Nagu video namlubose haibo video kaloiboga pikhai bambo email ID ga langkhailo. Email ga langkhaibo widiang-e. Chiudi langkhaibo daolaksai WhatsApp number gadi langkhaibo sui-e. Sibo WhatsApp number sidi haibo video kaloiboga pikhaijiu bamme. Ngen hiu September jengtung 30, 2021 masuangga nagu video submit thiukhailo. Video namsuboga nanggu camera di nanggu phone camera se nkhoi mphilujiu landscape mode ga namkhailo. Chalui thiu surabo suangga nazan, naramzan, chalui gu title mao makjiu dinkhailo. Haibo lamga maniu mak kasabo bamme sai, pahang raokhai kabambo phone number ga alamkhai sui-e. Sigasu Facebook page ga aliu nai pawan chiuboga di alamkhai sui-e. Nangliu gu kawibo video situ aliu ramgunjiu khon bam mine. Haibo video phuikhaibo donjeng gasu aliu committee side lamsu mathiu tu thuon tu-e.